So, good afternoon, everybody. Myself, Koda Tapa. I'm a Joint Secretary, Apatani Career Guidance Forum, and with me, Sri Tage Daling, he is the Joint Secretary, ACGF, Apatani Career Guidance Forum for Lower Subansiri District. And along with me, along with us, we have President, our Pura Nado, ASU, Apatani Student Union. So, siksi ngunu miilanja ka mane tala dopa ngunu Tanii agung pa ngunu brief miichi. Siilo ka ngunu siikso press briefing miikane si, ngun ka aspirant, siika APSSB lo ka, ngun ka Tanii anu atan, bam atan aspirant mi, ngun ka bara ko bidu pala, ACGF daji oke. This is particularly ka siksi ngunu recently Arunachal ka APSSB ok advertisement notification ako line, ka 17 July 2024. Eko, hiika non-ministerial APSSB technical, non-ministerial technical. Hiika exam pa, ngunu, molo mi, anu atan mi, bam atan mi, Apatani Career Guidance Forum okla ngunu. Niitampa pe help ako miikata inela, hiila ela ngunu adu. So, siika online application mo ka start sane 13 September 2024. 13 September 2024 okla 3rd October 2024 lai dokindo. O tentative exam date siisi 8 December okla hiila si notification bitola do. Hiika pa ngunu siisi aspirant minam kani akindo heke mita ngunu hene lama. O pa ngunu ACGF daji okla ngunu duita item, ako ngunu Google form ako create miibiidu. Hiiko mol ka aspirants atan, interested candidates atan ka data mi hiiko fill up miilala. Hiika ngunu mi submit miido koda. O then another, kone ngunu siika dedicated account do. Heke mita ngunu siikso non mi circulate miikindo, media through. Heke anyi o dedicated WhatsApp number miila ako do, ako Google Sheet form dokindo. Heke both, heke mi ngunu, hiiko nunu ato ka data mi fill up miilala, ato ka technical nii ono exam interest do hiimi fill up miilala bido koda. Then, heke mi ngunu hiira Itanagar o, ngun ka chairman and secretary, o ngun executive body dukung sub dola. Hiimi ngunu compile miilala. Jodi mol interested candidate iche ngunu in good numbers, aya pa, aya number ngunu paido koda, hiiko ngunu next 60 minute, niitampa pe molo mi counseling miikindo ne. Nembal ko technical o si ponsa ponsa ka subject dota. O counseling plus technically ngunu mi resource person ka hire miichia ma, niitam miido kora ekeno ngunu hiira discuss miikindo. O pasa si particularly siilo ngunu ka mol ka aspirant atan, interested candidate atan nem ka nadanya don. Ngun ka help lagi saniibo, ekem ka kadu pala form siika anyir mi create miidu. O siika ngunu program o, siika time ngunu ka ASU mulami, ngunu Apatani Student Union, because they are the backbone of our society. Siika ngunu anu atan mi, mulami mane, they are guiding properly. O ngunu siksi as career is related directly to students. O ngunu siksi siika time o mubasala miichila. O hiika pa, I'm very fortunate and through ACGF, we thank ka ngunu ASU president and all executive body that ngun ka agion, they have voluntarily ngun ka agion, ne jalo kam do koda, ne o mulak sakindo, milila, hemo botelo ludo. O, hem kani ngunu luko do pala, siilo ka press briefing gion si. Thank you. सर, जो आप लोग का जो अभी जो आप लोग वो कराएगा बोल रहे प्रोग्राम एक तो ना, हाँ। क्या आप लोग का लिमिटेड सीट है कि आप लोग ओवरऑल जितना भी आएगा उन लोगों को सबको इनरोल कर लेगा आप लोग का उसमें? और नहीं, अभी हम लोग तो फॉर्म ले ही रहे हैं। ज़्यादा आने से हमारे लिए अच्छा है, तो कम होने से हम कभी कभी प्रोग्राम नहीं भी करा सकते हैं ना, और तकलीफ भी होता है, lots of other issues होता है ना। तो ज़्यादा आने से हम लोग उसको प्रोग्राम को कराने के लिए उल्टा कोशिश करेगा। And there is no limitation, जो भी एस्पिरेंट इंटरेस्ट है वो फॉर्म डाल सकते हैं। और आप लोग का ये जो प्रोसेस कैसे होता है? आप लोग स्टूडेंट को जैसे अभी कोई आएगा तो उन लोगों को क्या क्या करना पड़ेगा? और नहीं, ये आने का नहीं, अभी हम जैसे बताया, हमारा एक लिंक शेयर किया जाएगा सोशल मीडिया में, आपका इस चैनल का थ्रू। उसमें गूगल फॉर्मेट का लिंक है। वो लिंक ओपन करने से गूगल में ऑटोमेटिक उसमें आपका डाटा ना, नेम, एड्रेस, कौन सा सब्जेक्ट, ऐसे अपना से निकलेगा। उसको फिलअप करके वापस सबमिट करना है। तो हम लोग ईटानगर में, हम लोग अपना ऑफिस में हम लोग जो चेक करेगा उसको, वो एक है। और कोई कोई जो है, जो गूगल यूज़ नहीं करता है, उनके लिए हम जो है व्हाट्सएप, ये एक डेडिकेटेड नंबर भी दे रहा है, वो भी आपके चैनल के थ्रू दिया जाएगा। तो वो डेडिकेटेड नंबर में अभी जो डाटा है, फॉर्मेट को भी after this meeting हम लोग उसको शेयर कर देगा, गूगल शीट और फॉर्मेट को ना। तो वो व्हाट्सएप में भी दे सकता है और गूगल शीट से भी सबमिट कर सकता है। सर, मेरा पूछने का मतलब तो ये जो आप लोग जो ये प्रोसेस करा रहे हैं, ये ऑनलाइन फॉर्मेट में होगा कि ऑफलाइन, या दोनों में होगा? नहीं, नहीं, ऑनलाइन ही है। ऑनलाइन ही है। हाँ, ऑनलाइन है। एक व्हाट्सएप में आप जस्ट अपना लिख करके, उसको क्लिक करके होने से भी हमको वापस भेज सकते हैं व्हाट्सएप में। एंड अनदर है जो गूगल शीट है ना, गूगल फॉर्म, गूगल फॉर्म का लिंक देगा, वही हम बोल रहे हैं। सर, उसको नहीं, अगर ये सब पढ़ाने का काउंसलिंग, काउंसलिंग का बोल काउंसलिंग तो face to face होगा। हाँ, काउंसलिंग अभी हम लोग इसलिए बोल रहे हैं, काउंसलिंग जो है, it depends upon how the aspirants, number of aspirants turns up. एस्पिरेंट का नंबर्स अगर ज़्यादा मिलेगा, देन हम लोग उसको फिर इमीडिएटली हम लोग जाके, ये हम 10 दिन के लिए दिए, अप टू 20। हाँ, वो डेट को भी थोड़ा सा देखिए, ज़्यादा होने से हमारा टाइम नहीं होता है। 20 तक ये आप सबमिट कर देना है, ये लिंक का थ्रू। तो उसमें हम लोग जो है मीटिंग करेगा, then we will chalk out another next program, ऐसा है। काउंसलिंग तो उधर face to face होगा और वेन्यू टाइम हम फिर बता देंगे।